Xêr bi silamet, ma xêr amê, silamet amê, sar çiman ser amê. Sar û çimê to weş be. He. Ma birayê xo rê seba jî ke ez doman rê silam ken. Namê to çik o? Namê mi? Ya. Gulîzar a. Gulîzar a. He. Namê to Gulîzar a? He. Durumê to rind o? Îşte, heval sen çim durum sen ser. Dîna mi yıkılmış ya. Sey, sey. Ma yan merd, he. Apê mi kerd bîn sima. He. Sarê sima weş o, ayakê mendî weş o. Dîna mi yıkılmış da, çi rind bîyes. Alvozê însan ke şî, vana Stara însan ke şî? Hemî çî. Star ke şî da xo memor. Nasıl ki? Vanê ke na dîna de ajîyo girs. He, stara. Ajîyê stara ya ki ewlad o? Bira ewlad daha zor tabii. Daha zor. İkisi yer bir. Zor küçük. He. Ajîye ajîye yanî. Ajîye ajîye, tam ajîye. He. İkisi de bir. Nika ti çê de teyna menda, ne ma? He, ez teyna mendin. Teyna mendin. Teyna mendin, he. Doman. Amêne ra to vîr, ti ke cencê vîya, ti ke zewejîya o waxt. Yanî roze yena ez na acî oncon, to a waxt amêne ra to vîr ke nîya bena? Amêne ra cahil, ama gencim çi yeno sen vîrî. Însan van tim nîya manne, çi zanî ki sonu, adamın sonu ihtiyar olur. Nika sor bîyane kokim. Vajî bika Haq ra neger bo. Ha. Ti 20 serre de bî. Ha. Se kena? 20 serre bî yaşamış bî. Heno? Nî, nî, vajî bika Haq ra neger bî. Yanî ti 20 serre de bîya, cencê bîya. Ha. Na waxt, se kena? Se kerî. Aynı zî vêrî se kerî. Jê vîrên kena? Se kerî. Zevna to anîye kena? Ma se kerî. Nika çi to çim de mend? Qet to nîmend. Ma, arkadaşım şey, dîna pêro to çim de nîyasne. Qet çiman mi to nîyasne. Asla. Ne çê, ne dew, ne çê. Helbet. Sima jûnî has kerdî. Tabii. Çutir sima zernî jûna, çutir sima jûna? Oy, ma çi zano, vêr kam zernî, ba bile jübin. Amene wastene. Jübin ne west, gerçekten laz halim bî. Laz halim çi yo? He. Yok jükek, bir ezik maya merde, o işin okedi. Ma to işin okedi. He, o işin okedi, kule tez dana. Sema jübin biliniydi. Domon momon koydi. Domon ha İstanbul'da pêro. İstanbul'da pêro. He, he, gür xorçê xo esta gür. Pons, pons tel lazı. Uca kotî, Haq derd to nêdo. Uca kotî nîseno. Qazî mala nîseno. Ya. Pêro gure yanî, pêro îse xo esto, nona xo esto. Zewje, nona xo esto. Nîye vanê dayê yanî bêtka lê ama? Çok va, va, emser hîrê çar rê ama, nîşena. Ama bê uçak ra buraya arabacı, nî torun cî. Van uçak ra tu bêrî lazek hîrê rê çar rê ama, nîşena. Her roz telefon, her roz telefon kenê. Tansiyonum esto, nîwesana, tersim telefon kenê. Allah razı olsun, doman zofrindê. Ne uza rê kasu kenê, pir meyve mi rê rusnenê. Devamlı. Uza ra meyve rusnî. He. Tu ça înat kerdun ya dewe de? Ma va xo rê emser vindî, hana merdim war, merdim emser vindî sa. Vinetên posman bîyane, var zor, farê, çixir şîno. Yanî to ke bizon nîya bî, nîya beno, şîyêne, elbet şîyêne. Ez to ra xatir wazon, domonê xo rê selam. Doman selam rusnê. Hem Ali selam ken, lew nan çim ra, Hemîdî rê selam rusnên, lew nan çim ra, Hemîdî rê, Axayî rê. Rizayî, Hasanî, pêrin selam ken, lew nan çim ra, cîgeram, lew nan çiman sima ra, sima rê selam rusnên, televîzyon cînay amî çê ma, sima rê selam rusnên. Tornan xo rê, birawon xo rê, pêrin selam rusnên. Eleykum selam, eleykum selam. Lê min tu desta, de xatir ve to. Daha de xatir ve to.